Shvngbe svng pà mvrá. Dèní gvray zí we rvtø̀ shvlá vdòng taq ø cúnshì we gvray mòngkà dvdvm vjv́ng nø pvlacè nvng gvlushìlv́m gvray mòngkà nø Màkó dvbùshà mòngkà 10 tut 32 ciq kèní 45 ciq høq tashìlv́m wàí. Yohan nvng Yaku røtshì we. Ètánøng, nøngmaq nø Yerusalem svng ngv́ngìe. Íwe vsvng angcè pè svng nø shvrúngshú vjìrì nvng dvrá shvra mvdò wūr taq tvlē bǿò nø angmaqí ang svng dvshìlv́m kàciq rvtnò dv́ngí wv́ngzà rì wūr taq shvtlv́m tvlē bǿòe. Angmaqí ang svng dvshá dvcø̄ wàò nø tølí vpǿò nø shøpmò dv́ngí shvt bǿòe. Ínìgø vshø̀m ni wa ni taq ang vrá zun longe a lòe. Zebedi angcè Yaku nvng Yohan nø Yesu yv́ng dì ráì nø, Svra pèá, nàí ngàní nvm svng tiqpv̀n èwáalv́m nà svng røt mvyǿshìe a lòe. Angí angní svng nàní dvpvt ngàí pà wáashì ni a lòe. Angní nvmí nø ang svng nà ngùr dvgùng móngdàn vdòng koqkv́m rúngtv̀ng taq èrung longke ngàní nvm svng nà vbvngpa tiq pè vgwépa tiq pè rúng dèzv́rshà a lòe. Yesuí angní svng nàní pà èrøtshì we nàníí mèsháshò. Ngàí aq rà we gwinchv̀ng nàní gø aq èlúnshò ma? Ngà svng èløpmvt we tiqløp lòng taq løpshì èngutshò ma a lòe. Íwe ngà vbvngpa vgwépa taq rúng lúnlv́m lòng nø ngàí zí mvlúnò, kagǿ dvpvt dvgǿ aò nìnø wegǿ dvpvt wa íe a lòe. Yalòng svng wá dø tiqcé pèí tá bǿà kvt Yaku nvng Yohan svng shv̀mná ríe. Yesuí angmaq svng goqvtnà dv́ngí a lòe nø wv́ngzà dvcìrì svng øpshúrì nø vmíng vkv́ng zùmò we nvng gv̀mzø̀rìí gø øp mv̀rshv̀m mí bashà rì svng shvna lò we namaqí èshánønge. Namaq nø wedø wáshì mvdaq. Namaq dvhø̀ taq ring we í mvyǿ gǿ nø dvzømshú lè wáshì ràe. Namaq dvhø̀ taq vgō wáshì mvyǿ gǿ nø shvngbeò vshuq lè wáshì ràe. Kadø íe wani vsvng angcè pè ngà nø vsvng ngí let dvzømvt wang nø døngdaq ngà we mø̀í, vsvng kaq dvzømlv́m dvpvt nvng ngà gønshaq nø mème gǿ dvpvt chv́nglv́m dvpø̀ zíshìlv́m rvtmv̀ng døngdaq ngà a lòe. Shóngshøng we pèmè vnvm chvngmaq, nøngmaq svng èchv́ng bǿshà lòng nø vrø̀r vcat sháò we vpø̀ gùmsùng vshéí nø mø̀í, vyv̀ngcè shvwi Kristu ang vpǿ we shvwi íni èchut èchv́ng bǿshà we íe wa nø 1 Piter 1 tut 18 ciq kèní 19 ciq taq wàe yv́ng lúnshìe. Nøngmaq svng tøpni tøp wa shànshér dø kv́mnøt tvrà dang dvzaqshì nø v̀llv́m dvtú dvshvt we íe. Màkó dvbùshv̀ng mòngkà taq Zebedi angcè Yaku nvng Yohan nø Yesu yv́ng dì ráì nø nà ngùr dvgùng móngdàn vdòng taq ø koqkv́m rúngtv̀ng taq lūng longke ngàní nvm svng nà vbvngpa tiq pè vgwépa tiq pè rúng dèzv́rshà wa nø røtshìe. Angní nø anà pà wa lúnlv́m røtshìe. Nàní pà èrøtshì we nàní mèsháshò a lòe. Ngàí aq rà we gønchv̀ng nàní gø aq èlúnshò ma a lòe. Kadø íe wani vsvng angcè pè ngà gø vsvng ngí let dvzømvt wang nø døngdaq ngà we mø̀í, vsvng kaq dvzømlv́m dvpvt nvng ngà gønshaq nø mème gǿ dvpvt chv́nglv́m dvpø̀ zíshìlv́m rvtmv̀ng døngdaq ngà wàe. Dvzømshú bv̀nlì taqkèní vhv́nglv́m dang svng kadø dvzaqshìe, kadø dèdamòe. Nøngmaq lvpat taq anà pà wa lúnlv́m dvpvt wa nøtshìe ma? Vsvng kaq dvzømshìlv́m dang té dvzaqshì ràe. Nøtshì rà we dang svng dvdvm mì nø shvdøngshìlv́m dvpvt dvshvt we mòngkà íe. Mòngkà ètánøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtoshì lèlun nø shvngbe kaq svng oqà.